ⵜⴰⴳⵔⴰⵡⵜ ⵏⵏⵖ ⵏ ⵢⵉⵎⴰⵏ ⴰⵙⵙⴰ ⴷ ⵉⵎⴹⴼⴰⵕⵏ ⵏⵏⵖ ⵄⵣⵣⴰⵏⵉⵏ, ⴰⴷ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⵅⴼ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵉⵏⵔⵎⴰⵙⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⵉⵍⵉⵏ ⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵍⴱⵏⵉ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⵓⵕ ⴳ ⵜⴳⵔⴰⵡⵜ ⴰⴷ ⴰⵄⵔⵔⵉⵎ ⵉⵜⵜⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵙ ⵜⵉⵔⵎⵉⵜ ⴷ ⵓⵄⵔⵔⵉⵎ ⵉⵜⵜⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵙ ⵍⵇⵔⴰⵢⵜ ⴷ ⵎⴽ ⵍⵍⵉ ⵜⴳⴰ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙⵏ ⵙ ⵙⵉⵏ ⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⴰⴷ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⵓⵕ, ⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵏⵏⵖ ⵄⵣⵣⴰⵏ, ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⵏ ⵓⵢⴰ, ⴷ ⵉⵍⵉⵢⴰⵜ ⴰⴳⵉⴷⵏⵖ ⴷ ⵓⴹⴼⵓⵕ. ⵏⵜⵜⵔⵃⵃⴰⴱ ⵉ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵎⵖⴷⵉⵛ. ⵃⴰⵙⴰⵏ ⴰⵄⵢⴰⴷ. ⴰⴷ ⵏⴱⴰⵔⴽ ⵉ ⵄⵉⵙⴰ ⴰⵔ ⵍⴼⵏⵏⴰⵏ ⴰⵢ ⴳⵉⵙ ⵏⵖⴷ ⴰⴷ ⵢⵉⴳⵓⵜ ⵉⵙⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵣⵓⵏ ⵜⴰⵖⵉ ⵡⵉⵏⵉ. ⴼⴰⵔⵉⵙ ⵏⵓⵔ. ⵢⵓⵏⵙ ⴰⴼⵇⵇⵉⵔ. ⵉⵎⵏⵉⴳⴳ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ, ⴱⵔⵔⴽⴰⵜ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉ ⵖ ⵓⵏⵡⴰⵍ ⵏ ⵎⴰ ⵔⴰ ⵏⵛⵛ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ. ⵔⴰ ⵏⵙⴱⵔⵔⴽ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⵙⵍⵎⴰⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵙⵉ ⵍⵃⵓⵙⵉⵏ ⵍⵄⵜⵎⴰⵏⵉ, ⵔⴰ ⵏⵥⵕ ⵎⴰⵏ ⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⵉⵔⴰⵎ ⴰⴷ ⵔⴰ ⴷⴰⵖ ⵉⵃⵢⵢⵍ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⵙⵉ ⵍⵃⵓⵙⵉⵏ, ⵎⵔⵃⴱⴰ ⴱⵉⴽ ⴷⴰⵔⵏⵖ. بارك الله فيك. الصحة تكون شي بخير؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. ⴰⴷ ⴷⴰⵖ ⵜⵙⵙⵏⵓⵜ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵉⵔⴰⵎ ⵣⵉⵏⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ... ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⴰⴷ ⵏⵄⴷⵉⵍ ⵙⵏⴰⵜ la recette. ⵖⵓⵔⵏⵖ la pêche Melba ⵏ dessert, parmentier ⵏ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ, saucisse ⵏ ⴱⵉⴱⵉ. ⴼⴽ ⴰⵖ ⵍⵎⴰⵇⴰⴷⵉⵔ ⵍⵍⵉ ⵣⵡⵓⵔ ⵏ dessert. Dessert, ⵛⵕⴰⴹ ⵏ pêches. ⴽⵕⴰⵟⵟ ⵜⵍⵅⵓⵅⵉⵏ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. Crème chantilly. Crème chantilly. ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⴷ ⵙⵙⴽⴽⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵏⵄⴷⵉⵍ sirop. Parmentier ⵏ saucisse, parmentier ⵣⵄⵎⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ. ⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⵖ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ, ⵍⴰⵣⵎ ⴰⴷ ⵏⵄⴷⵉⵍ tomate concassée, ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⴷ ⵍⴱⵚⵍ, ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ, ⴷ saucisse ⵏ ⴱⵉⴱⵉ, la crème ⵉ la purée ⵏ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ, ⵜⵜⵓⵎⴰ, ⵜⵉⵙⵏⵜ, ⵍⴱⵣⴰⵔ, concentré ⵏ ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ. ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⵏ ⵓⵖⵔⵔⴰⴼ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵔⴰ ⵏⵣⵡⵓⵔ ⵃⴰⵇⵇⴰⵏ ⵙ dessert. ⴰⴷ ⵏⴱⴷⵓ ⵙ pêche Melba, ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓ ⵍⵍⵉ... Dessert. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵜⵥⵕⴰⵎ, ⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵏⵏⵖ, ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵖⵉⴷ la crème chantilly ⵏⵄⴷⵍ ⵜⵜ, ⵜⴰⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⴰⴷ ⵜⵔⵅⴰ, ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵏⵚ ⵉⵟⵔⵓ ⵏ ⵍⵃⵍⵉⴱ, ⵏⵚ ⵉⵟⵔⵓ ⵏ ⵍⵇⵛⴹⴰ, la crème fraîche, la pâtisserie, ⴰⵔ ⵜⵜ ⵏⵜⵜⴷⵍ ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵙ batteur, ⴽⵕⴰⵟⵟ ⵜⵖⵏⵊⴰⵡⵉⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⵏ ⵙⴰⵏⵉⴷⴰ. ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵏⵙⵙⵓⵊⴷ ⵜⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵏⵔⴱⵃ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵍⵓⵇⵜ, ⵜⵔⴰ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⵛⵛⴽⵎ ⵙ ⵜⵜⵍⵍⴰⵊⴰ ⴰⵛⴽⵓ ⵓⵔ ⴰ ⵜⵜⴼⵓⵍⴽⵉ ⵉⵖ ⵜⵜ ⵜⴼⵍⵜ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵖ ⵍⵃⵎⴰ. ⵀⴰⴽⴽⴰ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⵙⵔⵙ ⴰⵔ ⴽⵉⵖ ⵔⴰ ⵜⵜ ⵏⵃⵜⴰⵊⵊⴰ. ⵖⵓⵔⵏⵖ ⴽⴰⵙⵔⵓⵏⴰ ⵎⴰ ⴳ ⵏⵄⴷⵉⵍ sirop, ⴷⵉⴳⵙ ⴰⵎⴰⵏ. ⵍⴽⴰⵙⵔⵓⵏⴰ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰ ⵏⵄⴷⵍ sirop, ⵏⴳⴰ ⴳⵉⵙ ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵎⵏⵛⴽ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ? ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵎⵏⵛⴽ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ? ⵏⵚ ⵉⵟⵔⵓ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵏⵚ ⵉⵟⵔⵓ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⴷⵉⴳⵙ 250 ⴳⵔⴰⵎ ⵏ ⵙⴰⵏⵉⴷⴰ. ⵔⴰⴱⵄⴰ ⵏ ⵙⴰⵏⵉⴷⴰ. ⵀⴰⴽⴽⴰ, ⵏⵄⴰⵎ, ⵣⴰⵢⴷ ⴳⵉⵙ ⵍⵄⴰⴼⵉⵜ. ⵏⵜⵜⴰⵎⵥ ⵍⵅⵓⵅ. ⵡⴰⵅⵅⴰ, ⴱⴱⵉ ⵜ ⵖ ⵏⵏⵚ. ⴰⴷ ⵜⴱⴱⵉⵜ ⵍⵅⵓⵅ ⵖ ⵏⵏⵚ. ⵛ ⵉ ⴷ ⵊⴱⴱⴰⵏⵉⵢⴰ. ⵍⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⵍⵅⵓⵅ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳ ⵓⵖⵔⵔⴰⴼ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵉⵎⴽⵏ ⵃⵉⵜ ⵎⴽ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵓⵇⵜ ⵏ ⵍⵅⵓⵅ ⵍⵍⴰ ⵜ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⴳ ⵙⵙⵓⵇ, ⴰⴷ ⵜ ⵏⵄⴷⵉⵍ ⵓⴽⴰⵏ ⵏⵉⵜ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵉⵍⵍⴰ. ⵟⵟⴰⵔⵉⵇⴰ ⵏⵏⵙ ⵍⵍⴰ ⵜⵓⵀⵏ. ⵍⵅⵓⵅ ⵏ ⵓⵖⵔⵔⴰⴼ ⵃⵜⵜⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵏⵥⴹⴰⵕ ⴰⴷ ⵜ ⵏⵙⵜⴰⵄⵎⵍ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵡⴰⵚⴰⴼⴰⵜ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵉⵖ ⵜⵍⵍⴰ ⵍⵓⵇⵜ ⵏ ⵍⵅⵓⵅ ⴰⴷ ⵜ ⵏⵙⵜⴰⵄⵎⵍ ⵉⵟⵔⵉ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵄⴷⵉⵍ sirop, sirop ⵍⵍⴰ ⵏⵙⵙⵏⵡⴰ ⴰⵎⴰⵏ. Sirop ⴷⵉⵎⴰ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔ ⵙ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵙⴰⵏⵉⴷⴰ. ⵙⴰⵏⵉⴷⴰ. ⵎⴽ ⵏⵔⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵄⴷⵉⵍ ⵛⴰ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵓⵛ ⵛⴰ ⵏ l'aromate, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵣⴰⵢⴷ ⵛⵡⵉⵢ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵓⵍⴰ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⵜ. ⴽⵔⴰ ⵏ ⵏⵏⵙⵎⵜ. ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵔⴰ ⵏⵄⴷⵉⵍ. ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵜⵜⴽⴽⵙ ⵉⵍⵎ ⴰⵏⵏ ⵏ ⵓⴼⵍⵍⴰ, ⵉⴼⵔⴽⵉ ⵏⵏⵙ. ⴽⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⵛⵉⵏ les fruits ⵣⵉ ⵃⵜⵜⴰ ⵜⵉⵏ crème chantilly, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵣⴰⵢⴷ la glace, ⵏⵣⴰⵢⴷ ⴰⵙ les fruits. ⵀⴰⴷ ⴰⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜ ⵙⵙⵓⵔⵄⵜ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⵏⵏ ⴰⵛⴽⵓ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰ ⵙⵜⵏⵜ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ: la crème chantilly ⵓⵍⴰ ⵍⴼⴰⴽⵉⵜ ⵓⵍⴰ la glace, ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵏⵉⵜ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰ ⵏⴰⵊⵊ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⴰⵙⵍ ⵢⴰⵏ ⵉⵎⵉⴽⴽ. ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⴰⵔ ⵜⵜ ⵏⵜⴱⴱⵉ ⴼ ⵢⵓⴳⵣⵎⴰⵏ. ⴼ ⵛⵛⴽⵍ ⴰⴷ? ⵜⵉⵙⴽⴼⴰⵍ ⵟⵟⴱⵇⴰⵜ. ⴰⴷ ⵏⵏ ⵏⵣⴰⵢⴷ ⵉ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵏⵏ ⵏⴳⴰ ⵖ ⵍⴽⴰⵙⵔⵓⵏⴰ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⵍⵍⵉ ⵏⴱⴱⵉ. ⵡⴰⵙⴰ ⴰⴷ ⵏⴳ tomate concassée, ⵛⵄⵍ. ⴱⴱⵉ ⵍⴱⵚⵍ ⵉⵎⵥⵥⵉⵢ. ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⴰⵊⵊ ⴰⴷ ⵜⵔⵖ ⵉⵎⵉⴽⴽ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⴳ ⵣⵣⵉⵜ. ⵎⴰⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⴳ? ⵣⵣⵉⵜ ⵄⴰⴷⵉ. ⵜⴰⵔⵓⵎⵉⵜ. ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⵜⴰⵔⵓⵎⵉⵜ, ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵜⴰⵖⵏⵊⴰⵡⵜ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⵜⴰⵔⵓⵎⵉⵜ. ⵙⴰⵎⵃ ⵉⵢⵉ, ⵣⵣⵓⴳⵣ, ⴰⴷ ⵏⴰⴷⵔ ⵢⴰⵏ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵉ ⵍⵅⵓⵅ ⴰⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⴳⴳⵯⵉⵣ. Bon. ⵜⴰⵥⴰⵍⵉⵎⵜ, ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵜⴰⵥⴰⵍⵉⵎⵜ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏ, ⴰⵔ ⵜⵜ ⵏⵜⵜⵇⵙⵙⵉⵙ, ⴰⵔ ⵜⵜ ⵏⵜⵜⵛⵍⵍⴰⴹ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰⴷ ⵔⴰ ⵏⵏ ⵏⵣⵡⵓⵔ. ⵏⵜⴱⴱⵉ ⴼ ⵛⵛⴽⵍ ⴰⵏⵏ. ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ, ⵏⴱⴱⵉ ⴰⴳⴷ ⵏⵜⵜⴰⵜ. ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ, ⵜⵏⵏⵉⵜ ⵜⴰⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵍⵍⵉ ⵙ ⴰ ⵜⵜ ⵏⵙⵙⵏⵡⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵍⵉ ⵙ ⴰ ⵜⵜ ⵏⵜⴱⴱⵉ, ⴰⵔ ⵜⵜⵢⵉⵙⵎⵎⴰ tomate concassée. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⴰⵙ ⵏⵜⵜⴽⴽⵙ ⴰⵇⵛⵓⵔ. ⵖⵡⴰⴷ ⵖⵉⵍⴰⴷ la sauce ⴰⴷ ⵉⴳⴰ, ⵡⵉⵏ la sauce ⵏ ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ. ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵔⴰ ⵜ ⵏⵇⵍⵓ, ⵢⴰⴽ? ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜ ⵖⴰ ⵏⵇⵍⵉ ⴷⵉⴳ ⵣⵣⵉⵜ. ⵏⵙⵎⴰⵙⵙ ⴰⵥⴰⵍⵉⵎ ⴰⴷ ⵉⵛⵃⵃⵔ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ. ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵖⵉⵔ ⵏⵏⵚ ⵏ ⵜⵥⴰⵍⵉⵎⵜ ⴰ ⵜⴳⴰ ⵅⵜⵜⵉ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵜⵜⴽⴽⵙ ⵉⵍⵎ ⵏⵏⵙ. ⴰⵙⵉ ⵉⵅⵙⴰⵏ ⵏⵏⵙ, ⵏⴱⴱⵉ ⵍⵍⴰ ⵎⵥⵥⵉⵢ. ⵏⴽⴽⵙ ⵉⴼⵔⴽⵢⴰⵏ, ⵏⴱⴱⵉ ⵜⵜ ⴼ ⵜⵓⴳⵣⵎⵉⵏ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏⵉⵏ. ⵏⵜⵜⵇⵙⵙⵉⵙ ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵙⵖⵔ ⵏⵉⵜ. ⴰⴷ ⵏⵙⵎⵎⵓⵙⵙⵓ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⵢⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵏⵏ ⵏⴳⴰ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵙⵜⵜ ⵜⴽⵛⵎ ⵜⵉⵙⵏⵜ ⵍⵍⵉ ⵏⴳⴰ ⵉ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵖ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔⵓ. ⵏⵙⵎⵎⵓⵙⵙⵓ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰ ⵏⵏ ⵏⵣⴰⵢⴷ, ⴰⴷ ⵏⵇⵇⵍ ⵙ ⵓⵥⴰⵍⵉⵎ ⴰⴷ ⵉⵛⵃⵃⵔ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ, ⵉⵍⵎⵎⴰ ⵏⵣⴰⵢⴷ. ⵙⴰⵎⵃ ⵉⵢⵉ ⴷ ⵍⵃⵙⴰⴱ. ⵖⵉⴷ ⵉⵔⵖⴰ ⵎⵍⵉⵃ. ⵏⵣⵉⴷ ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⵉ ⵍⴱⵚⵍ. ⵔⴰ ⵏⵏ ⵜⵣⴰⵢⴷ ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⵍⵍⵉ ⵏⵇⵙⵙⵉⵙ ⵉ ⵓⵥⴰⵍⵉⵎ. ⵏ ⵜⵉⵙⵏⵜ, ⵍⴱⵣⴰⵕ. ⵛⵡⵉⵢ ⵏ ⵜⵜⵓⵎⴰ. ⴷ ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⵓⵖⵕⵕⴰⴼ. ⵜⵉⵙⴽⵔⵜ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⵜⵇⵙⵙⵉⵙ. ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵢⴰⵏ ⵍⴼⵚⵚ ⵏ ⵜⵉⵙⴽⵔⵜ, ⵏⵇⵙⵙⵉⵙ ⵜⵜ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵏ ⵉⴳ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵍⵄⵟⵕⵉⵢⴰ. ⵏⵣⴰⵢⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵍⴱⵣⴰⵕ, ⵜⴰⵖⵏⵊⴰⵡⵜ ⵎⵥⵥⵉⵏ ⵍⴱⵣⴰⵕ, ⵜⴰⵖⵏⵊⴰⵡⵜ ⵎⵥⵥⵉⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵏⵜ, ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⵙⵎⵓⵙⵙⵓ, tomate confit. ⵉⵢⵢⴰⵀ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⴽⵛⵎ ⵡⴰⴷ ⵏ ⵜⵉⵙⵏⵜ, ⵍⴱⵣⴰⵕ ⵎⵍⵉⵃ. ⴰⴼⴰⴷ ⴰ ⵏⵏ ⵉⵜⵣⴰⵢⴷ tomate concentrée, ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⵏ ⵍⵃⵓⴽⴽ, ⵙⵏⴰⵜ ⵜⵖⵏⵊⴰⵡⵉⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ ⵏ ⵍⵃⵓⴽⴽ. ⵚⴰⴼⵉ, ⵔⴰ ⵜⵜ ⵉⴷⵀⴰ. ⵣⵉⴷ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵍⵇⵣⴱⵓⵕ, ⵎⵄⴷⵏⵓⵙ. ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵕⵕⴱⵉⵄ, ⵍⵇⵣⴱⵓⵕ ⴷ ⵍⵎⵄⴷⵏⵓⵙ ⵍⵍⵉ ⵙ ⵔⴰ ⵏⵏⵙⵙⵎ, ⵔⴰ ⵜ ⵉⵏⵏ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵉ la sauce ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ. ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵍⵇⵣⴱⵓⵕ ⵍⵎⵄⴷⵏⵓⵙ, ⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵍⵎⵄⴷⵏⵓⵙ ⵏⵇⵙⵙⵉⵙ ⵜ, ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵏ ⵜⵣⴰⵢⴷ. ⵚⴰⴼⵉ? ⴳ ⴰⵙ tomate concentrée ⵓⵙⴰ ⴽⴰⵏⴷⵉⵔ. Tomate ⵏⵃⵉⵜ ⴼⵙⴽⴰ. ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵏⴱⴱⵉ ⵜ ⵜⵉⵎⴷⵡⵡⴰⵕⵉⵏ ⵎⵥⵥⵉⵏ. ⵎⵏⵛⴽ ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵣⵣⵉⵜ? ⵓⵏⵛⴽ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰⴷ ⵉⵇⵍⵓ. ⵚⴰⴼⵉ? ⴱⴰⵕⴰⴽⴰ. ⴰⵔ ⵏⵜⴳⵍⵍⴰⴱ ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵖ ⵎⴰ ⵙ ⵓⴳⵔⵏ. ⴱⴰⵛ ⵎⵏ ⵎⴰⵏⴰⴳⵓ ⵏⵜⵙⵙⵏ ⵉⵙ ⵚⴰⴼⵉ? ⵖⵎⴽⴰ, ⵄⵏⴷⴽ ⵛⵜⵉ ⵍⴼⵓⵕⵛⵉⵟⴰ. ⵉⵢⵢⴰⵀ, ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵏ ⵉⵙ ⵍⴼⵓⵕⵛⵉⵟⴰ ⵖⵎⴽⴰ, ⵉⵇⵕⵕⴱ ⴰⴷ ⵉⵏⵓ. ⵍⵓⵇⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵣⴳⵔ ⵍⴼⵓⵕⵛⵉⵟⴰ ⵉ ⵍⵅⵓⵅ, ⵉⵢⵢⴰⵀ, ⴰⵔ ⵜⵜⵣⴳⵔ ⴷⵓⵎⵏⵉⵜ, ⵉⵢⵢⴰⵀ, ⴰⵔ ⵜⴽⵛⵛⵎ ⴷⵓⵎⵏⵉⵜ, ⴰⴽⵓⴷⴰⵏ ⴰⵔ ⵏⵜⵙⵙⵏ ⵉⵙ ⵉⵏⵡⴰ. ⵏⵣⵉⴷ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⴽⵓⴷ ⵉⵙⵓ ⵙⵙⴽⴽⴰⵕ la pêche. ⵔⴰ ⵜ ⵏⴰⵊⵊ ⵙⵓⵍ ⵉⵎⵉⴽⴽ, ⵍⵓⵇⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰⴷ ⵉⵏⵓ ⵔⴰ ⵜ ⵏⵚⴼⴼⵓ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵍⵓⵇⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰ ⵏⵏ ⵏⴳ ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵖ ⵔⴰⴷ ⵉⵏⵓ, ⵔⴰ ⵏⵏ ⵏⴳ ⵍⵎⵇⵍⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉ, ⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵏⵙⵙⵏⵓ la purée ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ. ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ ⵏⵏⵖ ⵀⵓⵡⴰ ⴰ ⵏⵎⵍ ⵉ ⵏⵏⵀⴰⵕ ⵜⵖⵔⵙ ⵎⴰⵎⵏⴽ ⴰ ⵙ ⵙⵜⵖⵍⵍⴰⵏ ⵍⵅⴹⵕⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⴷ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵜⴳⵎⵎⵉ, ⵖ ⵍⴽⵓⵣⵉⵏⴰ ⵏⵏⵙⵏ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⴽⵔⵏ ⵜⵉⵔⴰⵎ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵜⵏ ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ. ⵢⵉⵍⵉ ⵎⵉⴽⴽⵉⴽ ⵍⵉⴱⴷⴰⵄ. ⵅⵜⴰⴷ ⵏⵉⵜ ⵔⴰ ⴳⵉⵙ ⵏⵙⵙⵏⵓ la purée ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ. ⵔⴰ ⵏⵏ ⵏⵜⴳⴳⴰ ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⵍⵍⵉ ⵏⵙⵙⵏⵡⴰ ⵖ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵏ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵣⵣⴱⴷⴰ, ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵜⵎⵓⴷⵉⵜ. La purée ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵉⵔⵉ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵣⵣⴱⴷⴰ, ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ 125 ⴳⵕⴰⵎ ⵏ ⵣⵣⴱⴷⴰ ⵖ ⵏⵚⵚ ⴽⵉⵍⵓ ⵏ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ. ⵔⴰ ⵏⵙⵎⵓⵙⵙⵓ ⵖⵉⵍⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⴼⵙⵉ ⵜⵎⵓⴷⵉⵜ. ⵔⴰ ⵏⵥⵕ ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵉⵖ ⵓⵔ ⵉⵃⵕⴳ ⴰⴷ ⵜ ⵏⴳⵍⵍⴱ. ⵏⴷⵓⵡⵡⵕ ⴰⵙ ⵏⵏ. ⵏⴳⵍⵍⴱ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵚⴰⴼⵉ, ⵏⴳⵍⵍⴱ ⵊⵊⵉⵀⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉ. La pêche ⵖⵉⵍⴰⴷ, ⵍⵅⵓⵅ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵏⵄⵙⵙⵍ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵏⴰⵊⵊ ⴰⴽ ⵉⴱⵔⵔⴷ, ⵍⵓⵇⵜ ⴰⵏ ⴰⴷ ⵜ ⵏⵚⴼⴼⵓ, ⵄⴰⴷ ⴰⴷ ⵜ ⵏⵙⵜⵄⵎⵍ, ⴰⴷ ⵜ ⵏⴽⴽⵙ ⵖ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵚⵎⵎⵉⴹ, ⵄⴰⴷ ⴰⴷ ⵜ ⵏⴳ ⵖ ⵍⴽⵉⵙⴰⵏ ⵎⴰ ⵔⴰ ⵜ ⵏⵄⴷⵍ. ⵃⵜⵜⴰ ⴷⴰⵖ ⵙⵜⵉ ⵜ ⵍⵅⵓⵅ. ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵓⵔ ⴰⵙ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵏⴽⴼⴰ ⵍⵄⴰⴼⵉⵜ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⴰⴷ ⵉⵏⵓ ⵖⴰⵔ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ, ⵉⵣⴳⴳⵯⴰⵖ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ. ⵉⵍⵎⵎⴰ ⴰⵔ ⵜ ⵏⵜⴽⴽⵉⵙ, ⴰⵔ ⴰⵙ ⵏⵜⵙⵙⵓ ⵢⴰⵏ papier ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵉⵙⵙⵓⵎⵎ ⵣⵣⵉⵜ ⴰⵏⵏ. ⵀⴰⴷⵛⵉ ⵡⵉⵏ ⵜⵉⴷⵉⵔ ⵏⵉⵔⵉⴽ. ⵏⴱⴷⴰ ⵙ ⵣⵣⴱⴷⴰ ⵏⵏⵙ. ⴰⵔ ⵜⵜ ⵏⵙⵜⵉ ⴱⴰⵟⴰⵟⴰ, ⴰⵔ ⵜⵜ ⵏⵜⴼⴼⵉ ⵖ ⵟⵟⵃⵃⴰⵏⴰ, ⴰⵔ ⵜⵜ ⵏⵥⵥⴰⴹ, ⵉⵍⵎⵎⴰ ⴰⵔ ⵜⵜ ⵉⴷ ⴷⴰⵖ ⵏⵜⵔⴰⵔⴰ ⵙ ⵜⵉⵎⵉ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵢⴰⴳⵓⵔ ⵍⵎⵇⵍⴰ. Pêche ⵜⵜⵍⵍⴰⵊⴰ ⴰⴷ ⵉⵚⵎⵎⵉⴹ. ⵚⴰⴼⵉ, ⴽⴽⵙ ⵣⵉⴽ ⵙ ⵓⴳⵏⵙ. ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⵀⴰⵏ ⵖⵉⵍⴰ. ⵣⴰⵢⴷ ⴰⵖⵓ ⵉ la purée. ⵎⵏⵛⴽ ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⴰⵖⵓ ⵉⵍⵍⴰ? ⴽⴰⵙ. ⵍⴽⴰⵙ ⵎⵥⵥⵉⵏ ⵏⵖⴷ ⵡⴰⴷ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ? ⴽⴰⵙ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ. ⴽⴰⵙ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ la crème. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵢⴰⵜ ⴷⴰⵖ, ⵣⵉⴷ ⴰⵙ ⵍⵄⴰⴼⵉⵜ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵙⴰⵎⵃ ⵉⵢⵢⵉ. ⵔⴰ ⵜⵜ ⵜⵙⴽⵔⵜ ⵣⵣⵉⵜ, ⵢⴰⴽ? ⵎⴰⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⴰ ⵜⵔⴰⵎ? ⵣⵣⵉⵜ ⵍⵄⴰⴷⵉ. ⵣⵣⵉⵜ ⵍⵄⴰⴷⵉ. ⵉⵅⵚⵚⴰ la purée, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵏⵃⵕⵕⴽ ⵎⵣⵢⴰⵏ ⴰⴽ ⵜⵙⵓ. ⵉⵙ ⵔⴰ ⵜⵜ ⴽⴰ ⵜⵚⵓⵟⵉⵜ ⵖⵉⴷ, ⵎⴰⵛⵉ ⵉⵙ ⵔⴰ ⵜⵜ ⵜⵇⵍⵓⵜ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵚⴰⴼⵉ, ⵜⵇⵓⵎ. ⴱⴰⵕⴰⴽⴰ. ⵃⵜⵜⴰ ⴳⴰⵏⵜ ⴷⵉⴽ ⵛⵡⵉⵢ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵎ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, la saucisse ⵏⵙⵙⵏ ⵉⵙ ⴳⵉⵙ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵉⴷⴰⵎ. ⵖⵉⴷ ⵏⵙⵜⵄⵎⵍ ⴳⵉⵙ saucisse la dinde. La dinde. La purée ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵉⵔⵉ ⴰ ⵜⵃⵕⵕⴽ ⵎⵣⵢⴰⵏ ⴰⴽ ⵜⵙⵓ ⵓⴷⵉ ⵏⴳⴰ ⴷ la crème. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵜⴰⵎⵓⴷⵉⵜ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵏⵓⵙⵉ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵉⵍⵍⴰⵏ. ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵜⵜⵓⵊⴰⴷ. ⴽⴽⵙ ⴰⵙ ⵜⵜ ⵣⵖ ⵍⵄⴰⴼⵉⵜ. ⵣⵉⴷ ⵜⴽⴽⵙ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵏⵔⴰ ⵣⵣⵉⵜ ⴷⴰⵖ ⵍⴰ ⴷⵉⴷⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵉⵍⵎⵎⴰ ⵔⴰ ⴳⵉⵙ ⵏⵚⵓⵟⵉ saucisse la dinde. ⵚⴰⴼⵉ, ⵡⴰ ⵏⵜⵣⴰⵢⴷ ⵜⵉⵙⵏⵜ. ⵓⵔ ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⴳⵜ ⵜⵉⵙⵏⵜ, ⵏⵉⵜ ⵜⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⵄⵟⵕⵉⵢⴰ. ⴷⵉⵙ ⵍⵄⵟⵕⵉⵢⴰ. ⴳⵉⵙ ⵍⵄⵟⵕⵉⵢⴰ. ⴰⵜⵔⴰⵅ ⵣⵖ ⵖⵉⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵜⵓⵜ. ⵙⴰⵎⵃ ⵉⵢⵢⵉ. ⵣⵣⵉⵜ ⵃⵇⵇⴰⵏ ⵜⵉⵙ. ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵓⵔ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵖⵉⴷ ⵏⵙⵙⴳⵓⵜ saucisse, ⵉⵖ ⴷ ⵓⵔ ⵕⴱⴱⵉ ⵜⴳⴳⵓⵜ ⵜⵡⵊⴰ, ⵔⴰ ⵏⴳ ⵍⴽⵎⵎⵉⵢⴰ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ ⵏ saucisse ⵓⵍⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⵍⵅⴹⵕⵜ, ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵓⵍⴰ la sauce ⵏ ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ, la purée ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵍⵓⵇⵜ ⴰⴷ ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⵏⴱⴷⴰ ⵖ dressage ⵏ parmentier ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⴷ saucisse. ⵙⴰⵎⵃ ⵉⵢⵢⵉ, ⵀⴰⴽ ⴰ. ⵡⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵏⴷⵔⵉⵙⵉ ⵏⵖ ⴷ ⵔⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵏⵇⴷⴷⵎ dessert. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵣⵖ ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⴽⵓⵍⵍⵛⵉ ⴰⵔ ⵜ ⵏⵜⵜⵙⵜⵜⴰⴼ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ, ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵍⵎⵓⵍ ⴰⴷ, ⵢⴰⴽ? ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵏⵓⵙⵉ tomate concassée ⴰⴷ ⵜⵜ ⵉⵣⴳⴳⵓⵔⵏ, ⴱⵛⵛⴽⵍ ⴰⴷ ⴰ ⵎⵓⵃⴰ. ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵖⵉⴷ. ⴰⵔ ⵏⵣⵡⵓⵔ ⵜⴰⵙⴽⴼⵍⵜ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⵓⵍ, ⵣⵓⴷ ⵍⵎⵓⵍⴰⵜ ⴰⴷ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵢⵓⵊⴰⴷⵏ ⵖ ⵍⴰⵙⵡⴰⵇ. ⴰⵔ ⵏⵣⵡⵓⵔ, ⵜⴰⵙⴽⴼⵍⵜ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵜⴳⴰ ⵜⵜ tomate concassée. ⵖⵉⴽⴰⴷ ⵜⵥⵕⴰⵎ ⵜⵜ, ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ la sauce ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ. ⵏⵓⵙⵉ la purée. ⵉⵍⵎⵎⴰ ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⴳ la purée ⵏ ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ, ⵜⵥⵕⴰⵎ. ⵚⴰⴼⵉ, ⵡⴰⵏⵏ ⵖⴰⵙ ⴽⴽⵙⵉ ⵜ. ⵚⴰⴼⵉ. ⵜⵥⵕⴰⵎ. ⵜⵥⵕⴰⵎ, ⵡⴰⵏⵏ ⵍⵍⵉ ⴽⴽⵙⵉ ⵜ. ⵎⴰ ⵔⴰⴷ ⵉⵙⴽⵔ. ⵏⴰⵇⵙ ⵛⵡⵉⵢ ⵍⵄⴰⴼⵉⵜ. ⵏⴰⵇⵙ. ⴰⵔ ⵏⵏ ⵏⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ. ⴰⵔ ⵏⵏ ⵏⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ ⵜⴰⵙⴽⴼⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ, la purée ⵏ ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ ⵖ ⵉⴳⴳⵉ ⵏⵏⵙ. ⴱⴰⵄⴷ ⴰⵙ ⵏⴳ ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⴽⵓⵍⵍⵓ. ⴱⵛⵛⴽⵍ ⴰⵔ ⴰⵙ ⴷ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵖ ⵉⴳⴳⵉ ⵏⵏⵙ. ⴱⵛⵛⴽⵍ ⴰⴷ ⴰ ⵎⵓⵃⴰ. ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⴽⴼ ⵍⵅⴰⵟⵔ ⴰⵔ ⴽⵉⵖ ⵏⴽⴽⵉⵙ ⵍⵎⵓⵍ. ⵍⵎⵓⵍ, ⵖⵉⴽⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵥⵕⴰⵎ ⵎⴰⵎⵏⴽ ⴰ ⴷ ⵜⵓⵛⴽⴰ ⵜⵙⴽⴼⵍⵜ, la sauce ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ concassée, ⴼⴰⴷ ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ purée, ⴼⴰⴷ ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵍⵍⵉ ⵏⵇⵍⴰ. ⵢⴰⵀ. ⵡⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵏ ⵉⵇⵇⵉⵎⴰⵏ ⵖ ⵉⴳⴳⵉ. ⵙ ⵓⴼⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ ⵍⵍⵉ ⵢⴰⴳⵓⵔⵏ. ⵙⴰⵎⵃ ⵉⵢⵢⵉ, ⵅⵜⴰⴷ ⵖⴰⵔ ⵙⵉⵜⵜⵉ ⵜⵜ ⵉⴷ. ⵢⴰⵀ, ⵚⴰⴼⵉ, ⵖⴰⵙ ⴽⴽⵙⵉ ⵜ. ⵏⵓⵙⵉ saucisse. Saucisse ⵏ la dinde ⵍⵍⵉ ⵏⵚⵓⵟⵉ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⵜⴰⵕⵓⵎⵉⵜ, ⴰⵔ ⴰⵙ ⵜ ⵉⴷ ⵏⵙⵙⵓⵜⵓⵍ ⵖ ⵜⴰⵎⴰ ⵏⵏⵙ. ⵚⴰⴼⵉ, ⵉⴱⵔⵔⴷ. ⵢⴰⵀ, chantilly. La crème chantilly, ⵍⵍⵉ ⵙ ⵏⵏⴰⵏ, ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⵄⴷⵍ ⵙ ⵍⵇⵛⴷⴰ ⵟⵟⵔⵉⵢⴰ ⵏ la pâtisserie. ⵢⴰⵀ. ⵏⵚⵚ ⵉⵜⵔⵓ ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ, ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵏ ⵏⵣⴰⵢⴷ ⴽⵕⴰⵟⵟ ⵜⵖⵏⵊⴰⵡⵉⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⵏ ⵙⴰⵏⵉⴷⴰ, ⴰⵔ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵏⵜⵜⴰⵍⵙ ⵙ ⵓⵟⵕⵕⴰⴱ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ. ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⵏ ⵜⵜ ⵉⵏⵉⵖ, ⵉⵖ ⵜⵔⴰⵎ ⴰⴷ ⴰⵡⵏ ⴷ ⵉⴳ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ ⵉⵚⴷⵇ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴼⵛⴽⵓ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰⴷ ⵜⵜ ⵜⵄⴷⵍⵎ ⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵓⵔ ⵉⵍⵉⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵖⴰⵎⴰⵏ ⵖ ⵡⴰⵍⵍⴰⵖ ⵏⵏⵙ. ⵢⴰⴽ ⴰ ⵙⵉ ⵍⵄⵜⵎⴰⵏⵉ? ⵢⴰⵀ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵏⵛⴼ ⵎⵍⵉⵃ. ⵉⵄⵟⵉⴽ ⵚⵚⴰⵃⵜ, ⵎⵍⵉⵃ, ⴰⴼⴰⴷ ⵏⵄⴷⵍ la crème. ⴰⵙⵉ ⴷ ⵍⴽⵉⵙⴰⵏ ⴰⵏⵏ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵍⴽⵉⵙⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰ ⵏⵄⴷⵍ dessert. ⴰⵔ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ la crème chantilly ⵖ la poche. ⵢⴰⵀ, ⵏⴳ ⵜⵜ ⵖ ⵡⴰⵍⵍⴰⵖ ⵏ ⵍⴽⴰⵙ. ⵏⴰⵙⵉ ⵛⵡⵉⵢ ⵣⵖ ⵅⵜⴰⴷ ⵏⴽⴽⵉⵙ ⴰ ⵎⵓⵃⴰ. ⵢⴰⵏ ⵓⴳⵣⵣⵓⵎ ⵏ la pêche ⵏⵖ ⴷ ⵍⵅⵓⵅ. ⴰⵔ ⵜ ⵏⵙⵔⵓⵙ ⵉⴳⴳⵉ ⵏ la crème chantilly. ⴰⵍⵙ la chantilly. ⴰⵔ ⴰⵙ ⴷ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ ⵜⴰⵙⴽⴼⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵖ ⵉⴳⴳⵉ ⵏⵏⵙ ⵏ la crème. ⵣⴰⵢⴷ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ, ⴱⵛⵛⴽⵍ ⴰⴷ. ⴰⴷ ⵏⵏ ⴷⴰⵖ ⵏⵣⴰⵢⴷ ⴰⴳⵣⵣⵓⵎ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵍⵅⵓⵅ. ⵣⴰⵢⴷ ⵛⵡⵉⵢ ⵏ chantilly. ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵜⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵍⵄⴱⴰⵔ ⵏⵉⵜ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⴽⵕⴰⵟⵟ ⵜⵍⵅⵓⵅⵉⵏ. ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵏ ⵏⴳ ⵜⴰⵢⵢⴰⴹ, ⵉⵖ ⵜ ⵏⴹⴱⵟ ⵓⴽⴰⵏ ⵓⵔ ⵉⵅⵙⵔ ⵡⴰⵍⵓ. ⵏⴳ ⵛⵡⵉⵢ ⵏ sirop ⵏⵏⵙ ⵖ ⵓⴼⵍⵍⴰ. Sirop ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⵇⵟⵕⵏ, ⵍⵍⵉ ⵙ ⵏⵄⵙⵙⵍ. ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵏ ⵏⴳ ⴷⵉⵎⴰ ⵖⵉⴽⴰⴷ. ⵚⴰⴼⵉ, ⵎⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰⵏ ⵙⵓⵍ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵜ ⵎⴰ ⵜ ⵉⵛⵜⵜⴰⵏ. ⴱⵚⵚⴰⵃⵜⴽ ⴰ ⵙⵉ ⵍⵄⵜⵎⴰⵏⵉ. Dessert ⵉⴳⴰ dessert ⵉⴼⵙⵙⵓⵙⵏ ⵉⵃⵍⴰⵏ. ⵍⵅⵓⵅ ⵃⵜⵜⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⵙ ⴰⵢⴰⴷ, ⵍⵓⵇⵜ ⵏ ⵚⵚⵉⴼ. ⵉⴼⵓⵍⴽⵉ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵙ ⵏⵏⴰⵏ, ⵏⴼⴼⵓⵖ ⴼ ⵍⵄⴰⴷⴰ, ⵏⴼⴼⵓⵖ ⴼ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⴰ. ⵢⴰⵀ, ⵏⵙⵜⴰⵖⵍ, ⵏⵜⵜⴼⵏⵏⴰⵏ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ, ⵏⵛⵛ dessert ⵙ ⵟⵟⴰⵔⵉⵇⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵖⵉⴷ ⵅⵜⴰⴷ ⵜⵏⵣⴰ ⵛⵡⵉⵢⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵉⵖ ⵜⴼⵓⵍⴽⵉ ⵔⴰⴷ ⵜⵜ ⵉⵛⵛ, ⵎⵏ ⴱⴰⵄⴷ ⵙⵓⵙⵎ ⵓⴽⴰⵏ, ⵜⵀⵏⵏⴰ ⴳⵉⵙ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴳⵉⵙ ⵜⴰⵎⴰⵔⴰ. ⵢⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⴱⴷⴷⵍ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵢⴰⵀ, ⵍⵍⴰ ⵄⵏⴷⴽ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵏⵏⴽ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴼ ⵍⵡⵊⴱⴰ ⴰ ⵙⵉ ⵍⵄⵜⵎⴰⵏⵉ, ⴰⵔ ⵏⵙⵙⵉⵜⵉⵎ ⵉ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵉⵄⵊⴱ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ, ⵊⵕⵕⴱⵏ ⵜ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵏⵏⴽ. ⵉⵙⵜⵎⴰ ⴷ ⴰⵢⵜⵎⴰ, ⵍⵃⵍⵇⴰ ⵏ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵜⵥⵕⴰⵎ ⵜⵜ, ⵎⴰ ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵏⵙⴽⵔ, ⴷⴰⵔⵏⵖ dessert ⵙ la pêche, ⵙ ⵍⵅⵓⵅ, ⵏⵄⴷⵍ ⵜ ⵙ la crème chantilly, ⵢⵉⵍⵉ ⴷⴰⵔⵏⵖ saucisse ⵏⵙⵎⵓⵏ ⴷⵉⵙ la purée ⵏ ⵍⴱⴰⵟⴰⵟⴰ, ⴷⴷⵏⵊⴰⵍ, ⴷ la sauce concassée ⵏⵖ ⴷ la sauce ⵎⴰⵟⵉⵛⴰ. ⵜⵥⵕⴰⵎ ⵜⴰⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⴽⵓⵍⵍⵛⵉ ⵜⵉⵖⴰⵔⴰⵙⵉⵏ ⵏⵖ ⴷ ⵟⵟⴰⵔⵉⵇⴰ ⵍⵍⵉ ⵏⵜⴰⴱⵄⴰ ⴰⵢⵍⵍⵉⵖ ⵏⵄⴷⵍ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ. ⵡⴰⵏⵏⴰ ⴷⴰⵔ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵉⵇⵜⵉⵔⴰⵃ ⵏⵖ ⴷ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵓⵙⵇⵙⵉ, ⵉⵥⴹⴰⵕ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵜ ⵉⴷ ⵉⵚⵚⴰⴼⴹ ⵖ l'email ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵜⴰⵏⵏⵉⵎ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵖ ⵓⵎⵉⵥⴰⵕ ⵏⵏⵓⵏ: maranchghassad@snrt.ma. ⴰⵔ ⵏⵙⵏⵉⵎⵎⵉⵔ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵎⴰⴷ ⴷⵉⵜⵏⵖ ⵉⵜⴰⴱⵄⴰⵏ ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⵏⵏⵖ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵓⵍⴰ ⴱⵕⵕⴰ, ⵏⵎⵎⴰⴳⴳⴰⵔ ⵖ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵉⵖ ⵜ ⵉⵏⵏⴰ ⵕⴱⴱⵉ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ. جمعية تيميزار لمهرجان الفضة تنظم مهرجان تيميزار للفضة في نسخته الرابعة من 20 إلى 24 غشت تحت شعار الصياغة الفضية هوية، إبداع وتنمية. معارض حلي، عروض أزياء، عروض فروسية، ورشات حرفية، ندوات فكرية وسهرات كبرى مع عبد العزيز الستاتي، حاتم عمور، حميد إنزران، عائشة تاشينويت، الحسين إمراكشي، سعد لمجرد، حسن إدبسعيد، كوثر صديق، مازاغان، نغمة فاميلي، أكزوم، والفكاهة مع إيكو وصويلح. مهرجان تيميزار للفضة من 20 إلى 24 غشت بمدينة تيزنيت. ⵜⴰⴳⵔⴰⵡⵜ ⵏⵏⵅ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴰⴷ, ⵉⵎⴹⴼⴰⵕⵏ ⵏⵏⵅ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏⵉⵏ, ⴷⵉⵖ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⵅⴼ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵉⵏⴰⵔⵎⴰⵙⵏ ⵏⵖ ⴷ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⵉⵍⵉⵏ ⴳ ⵉⴳⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵍⴱⵏⵉ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⵓⵕ ⴳ ⵜⴳⵔⴰⵡⵜ ⴰⴷ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵉⵜⵜⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵙ ⵜⵉⵔⵎⵉⵜ ⴷ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵉⵜⵜⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵙ ⵍⵖⵔⴰⵢⵜ, ⴷ ⵎⴰ ⴳ ⵉⵍⵍⴰ ⴰⴷ ⴳ ⵜⵜⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵙ ⵙⵉⵏ ⴳ ⵉⴳⵣⴷⵉⵙ ⴰⴷ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⵓⵕ ⴰ ⵉⵎⵉⵔⴰⵏ ⵏⵏⵅ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵓⵢⴰⴷ ⵏ ⵜⴳⵔⴰⵡⵜ. ⵉⵍⵉⵢⴰⵜ ⴰⴳⵉⴷⵏⵅ, ⵜⴰⴹⴼⵓⵕⵜ ⵉⵀⵢⵢⴰⵏ. ⵏⵜⵜⵔⵃⵃⴰⴱ ⵉ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵙⵄⵉⴷ ⵎⵖⴷⵉⵛ. ⵃⴰⵙⴰⵏ ⴰⵄⵢⴰⵍ. ܐܢ ܡܒܪܟ ܥܝܣ ܐܪ ܠܦܢܢ ܐܝܓܣ ܢܚܬܐ ܝܩܘܬ ܝܣܪܝܠ ܝܙܘܬ ܬܓܝܚ ܘܐܘܝܢܝܐ. ⴼⴰⵔⵉⵙ ⵏⵓⵔ. ⵢⵓⵏⵙ ⴰⴼⵇⵇⵉⵔ. ܟܬܒܬ ܥܝܢܝ ܣܗܪܢ، ܥܝܢܝ ܣܗܪܢ، ܘܢܬ ܢܐܝܡ ܝܐ ܘܠܕܝ ܘܠ ܥܕܝ. ܘܐܦܟܪܝ ܒܚܪܟ ܗܝܡܢܐ، ܒܚܪܟ ܗܝܡܢܐ، ܟܝܦ ܬܣܒܚ ܦܝܓܐ ܘܠܕܝ ܘܡܐ ܝܕܥܝ. ܪܦܥ ܟܦܘܦܝ ܠܡܘܠܢܐ، ܠܡܘܠܢܐ، ܡܢ ܟܠ ܒܠܐ ܝܐ ܘܠܕܝ ܘܫܪܝ ܠܓܝܟ، ܘܫܪܝ ܠܓܝܟ ܘܬܕܘ